Ole dadinggu, ta kalada'ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Weyewa. Toma nda tarenge po ne li'na Murinda Yesu Keristu, mainda kata paradaka atenda, kata dengi patulu pagata, wali nyaw matua wainge sambayang nda. Sambayang. O Alla Murima, a du kabisa a du kamadi, a manawara kaluluwa maga, lodo mono gede, ka ngenge nge pakaku paaroma, mono ba apa we pawilima, iya buata, iya buata. O Alla Murima, a manawara kaluluwa maga. Makona matuke aro sagamu, mamadengi patulu pagata wali baramu. Ngga'i kamarenge nggoe ne li'na lunggu balimagu. Toma nda marenge pa Muri, tulu mangga waini nyawmu a matua. Ngga'i namu ne li'mu parenge mayo dikea. Kama pakaku kowe, tilu tole kama iya buata, iya buata. Kama bilu kongge bengge, bangge ngenge pa aro paksagama. O Alla Murima, du ka kina tabaya ma, wa utman da sala bo kala parai ma. Oro ngarna Murima Murumba Yesu Keristu. Amin. Ole dadinggu, li'na Mori parenge nda ne lodo, tadeke wa'i wali buku Renungan Wasiat, na judulnya lunggu ina we, Podda Wekkina Monno Wungngange. Tadeke wa'i wali surata Pasuru, kawuku a 3, mata a 17, du kini mata a 26. Na pakanandunda ne bina ne'e, mata a 19. Lunggu ina li'na Murinda. Oro ainana, poda wekina mono wungangge, ka matawnda ndoku salanda. Wa'i na iya pa'ama, Rudi na ngarana. Wa'i iya ana buwa winena. Na manawara langu takay na ana mawinena. Taka oro na na pa'ama, Bapa Rudi paina, ba nda na domu kuwa we, ne kawode ka tutuna pata buwa mane buwa wine, na panggai lakawa ki'i wi, na ana buwa winena. Na pa'ama na karawa wa na anana na deku ge, pande mono pambei atena, ba na alowa iya koka iya koka. Hina wali kaiwa na ana mawinena na marutaka. Nda na padeku ki apa we pambeina amana. Oro baina ngindina na anana, ana mawinena, na pa'ama Pak Rudi, na pareta wekina. Ba peina pata panungana wi anana. Bangge na pandege ne salana, parawina. Na podange ne ndengana. Mono na wunga bange pata karawana i na anana. Na panggai bei ba ole rendanai. Sahabat lunggu paina. Itinena na panggai lakawa ki'i. Ne beina na panggai bai ba ole rendanai. Ole dadinggu, ida ata Yahudi, lira mate mono kede balina wali rate ata mate dana, na Yesu, nda poda wekikina, ba wa'i nge doku ndenga parawida, ba lenga na patiru bawi, na Yesu Keristu ana papakira. Oro aina nange, wa'i nge iya pamia, ba tilu pakuwa da ida ata Yahudi, ne'e uma tambaya, Bait Allah lunggu paina, nyaka na nasi we, Na Rasul Petrus bangkarani na Yesu. Yala adadi ata pi'a. Alenga na pamburu ponutana. Angindi we ne ndame moli. Ole dadinggu, patekina ba ama Rasul Petrus, ba ida ko ba rawi ngge ne a nda parawi da ida ata Yahudi, orona ba nda'i papandeda, tuba na ne sangandi na Iala, nda domu kuwaki we, kambu ate na Iala. Nyawe ka ida wi ba tiru na Yesu Karitu, lunggu ina ngge. Nyawe na Rasul Petrus, kana dengiwi, mono kana kalairo ndi ida ata Yahudi. Ga'i nanggu ka pande ngge mono ka podda wekkina ba apa we ne parawida. Lapata ka ei angge, ka wunga ngge ne ateda, papangedada, mono parawida ndanduwa. Ga'i nanggu ka matao nda doku jalada. Baku ole dadinggu, tilu pakako nda ni mori panda, ia ata, ia ata. Na tuba pongue, bata kananu ngge, ne toleka papakako nda ia lodo, ia lodo. Na tuba pongue, bata podda wekkina. Pareta we ngarakuwa toleka nda. Ba ata amao la papangeda wanda. Ba nda ta manoto manandi. Ba ta mbonuna diraka. Ole dadinggu noto ngge. Wa'i ngge panewe nda, parawi nda, papangeda nda, nda manoto, nda manandi, aro saga na Mori nda Maromba Yesu Karitu. Kata eru pamarongge. Baku ole dadinggu mi, bata podda wekki kona ba ata, nda manundu, nda manandi wanda. Mai nda kata pareta wekkina. Kata wunga ngge. Mono kata panduwa we toleka nda. Amin. Mai nda kata sambayang. Ala Mori ma, ma pamalangi gowe manawaramu. Bolenga na pamarenge. Boparenge ba ma game li'imu mono ngaramu ne tina. Ga'i namu ne yame ata pi'a awode-wode agosa-gosa pone ponutana. Ga'i kama pareta wekkina ngarakuwa na ne toleka ma. Panewe ma, ngindi ma, pata ma, papangeda ma. Ga'i namu kana manundu kana manandie aro matamu yo'u mono aro matana ole ata pi'a ma. Ala Mori ma, bondala ko ma, ate dana ma, ne li'imu, parenge manena. Kama rawi ko ngge, tilu toleka ma ia bu ata, ia bu ata. Lima gu Ama, renge ki ma tabayang. Wa up ma di sala bo kala parai ma. Oro ngara na Mori ma, Maromba Yesu Karitu. Amin. Ole dadinggu nduka kina ne li'i na Mori parenge nda ne lodo, da bulaka ngge, like we, subscribe, mono pangindi ge, paratu ngge bara ole dadi nda wadeka. Oro ainana, tadana bana, mono tamarenga denga bangge ne yeka besumba, bata talara ge ne li'i na Mori nda Maromba Yesu Karitu. Maringina.